Информационная программа «Вести Кудымкар» вились тіянкӧт, студияын Ирина Батуева. Бур рыт, дженыта талуння темаэз йылісь. Виль технологияэз зорамӧны вӧр шӧрын, кыдз Юрлинскӧй районын уджалӧны вӧркӧт. Культурно-деловӧй центрын киноконцертнӧй залӧ вайисӧ виль креслоэз, видзӧтіссез понда лӧсьӧтӧны комфорт. Округись вӧр заптӧм да переработка сьӧрті производство лыддиссьӧ крайын медшӧр отрасльӧн. Ӧні сы йылісь, кытшӧм технологияэз зорӧтӧны вӧр шӧрын. Иван Ярусов уджалӧ вӧр заптісьӧн 25 год мымда. Эта уджыс сы понда радейтана и бура тӧдса. Виль современнӧй техника отсӧтӧн сутки вылас пӧрӧтӧны 100–150 кубометра гӧгӧр вӧр. Кыдз ачыс торйӧтчӧ, уджавны импортнӧй машина вылын абу сьӧкыт, колӧ дзир тӧдны колана кнопкаэз. Включаешь систему саму, потом вот тут кран есть, это уже саму весь кран включаешь, вот эта кнопка. Потом нажимаешь сюда на ОК, и всё, она начала уже действие. Когда дерево, ну, поднимаешь головку, например, тут ручная есть кнопка-то, а есть джойстиком, просто держишь джойстик, и головка поднимается, её дерево хватаешь, этой кнопкой пилишь дерево, она сама падает. Потом какое, если берёза или ёлка, породу нажимаешь на ель, она уже сортимент сама ищет. Обрубает и ложит пачки, ну, ложит. А сучки под себя. А в кабине всё предусмотрено. Есть и кондиционер, есть тепло. Мы работаем в тапочках, чтобы ноги не уставали. Харвестер — сідз шуӧны водителлез эта машинасӧ. Ӧддьӧн вына и мывкыда. Сія керӧ уна быдкодь удж. Пӧрӧтӧ пусӧ, кералӧ уввез и вундалӧ керсӧ колана размеррез вылӧ. Мӧдік сэтшӧм жӧ вына машина керӧ мӧдкодь удж. Сія ӧктӧ пӧрӧтӧм вӧрсӧ, торйӧтӧ и сортируйтӧ колана пуэз сьӧрті: кыдз, пипу, кӧз, пожум, быдӧс аслас местаэзӧ. На старых машинах мы работали, так это раньше было сучкорезки, трелёвочные. Она только трелёвочная идёт, после валки собирает, вальщики идут, валят, а они хлыстовую таскали. А это уже идёт сортиментом, уже делает, валится. Уборку делаем сортиментом. Сучкорезная машина тоже стояла только на разделке. Разделывали лес, укладывали в штабеля. На данной машине легче работать, да? Так намного легче. Или на той, или на этой. Машина быдсӧн механизированнӧй, эм компьютер, уна кнопкаэз и пукалан дзик космическӧй корабльын. Предприятие «Кочёволес» уджалӧ важын ни. Шогмӧм сія эшӧ кольӧм векись 40-ӧй годдэзӧ. Талуння лунӧ предприятие вылын быдӧсса 165 морт. Юралісь коллективнас ӧддьӧн довольнӧй. Висьтасьӧ, мый быдӧнныс ответственнӧйӧсь, бура тӧдӧны и керӧны ассиныс мог. Вӧрсӧ пӧрӧтӧны дугдывтӧг. Основная древесина отправляется на «Соликамскбумпром». Потом в пределах 40–50 тысяч на «Красный Октябрь». Работаем с фанерным комбинатом пермским, также с соликамским фанерный комбинат. То есть вот так мы отправляемся в зимний период. Та древесина, которая уложена в штабеля, должна уйти. Я думаю, что до апреля месяца, до закрытия дорог, всю древесину отправим, реализуем. «Кочёволес» заптӧ вӧр округ пасьта: Юрлинскӧй, Косинскӧй, Гаинскӧй районнэзын и эшӧ Пермскӧй крайись Александровскӧй районын. Уджалӧны кыкьямыс комплекс. Мы находимся на делянках, разрабатываемых кочёвскими лесозаготовителями. Надо отметить, что за 2018 год они установили абсолютный рекорд по заготовке древесины на одно предприятие. Заготовлено 560 тысяч кубических метров леса. И это повод для гордости тех, кто трудится в лесу. Это повод для того, чтобы сказать им спасибо за работу и пожелать им новых производственных высот. Кыдз висьталӧны юраліссез, колӧ и одзлань пыртны вӧр заптӧм да переработка отрасльӧ виль технологияэз, сетны унажык уджалан местаэз. Эта уджыс миян вӧра крайын торья отир понда лоис ӧддьӧн тӧдчанаӧн. Сідз, Иван Ярусовлӧн да Владимир Коколевлӧн уджалісӧ вӧрын не ӧтік поколеннё. Деддэз, айез, асьныс и локтасӧ уджавны челядь. Надежда Климова, Алексей Быков, «Вести Кудымкар». Театррезлӧн год пондӧтчис. Коми-Пермяцкӧй драматическӧй театр осьтіс 2019 год бур юӧррезӧн. Виль годӧ — виль вермӧммез и наградаэз. Коми-Пермяцкӧй драматическӧй театрлӧ ӧні козьналісӧ Ленинскӧй комсомоллӧн 100 год кежӧ лӧсьӧтӧм почётнӧй орден. В прошлом веке у нас была очень большая комсомольская организация. Я много лет возглавлял комсомольскую организацию, секретарем комсомольской организации был при театре. И велась очень большая активная работа: и шефство над школой-интернат, участие в разных мероприятиях и проведение разных мероприятий в городе, в округе. Была активная жизненная позиция. Поэтому очень приятно, я поздравляю коллектив с этим почётным орденом к 100-летию Ленинского комсомола. Театрлӧн годӧ видзӧтіссезӧн радейтана труппа пондас уджавны виль вынӧн. Кудымкарись театр пондӧтчис ни судзӧтны виль моггез. Как всегда, у нас активная работа будет вестись в театре, конечно. Это, как всегда, по госзаданию мы должны поставить шесть спектаклей, шесть премьер, в том числе из них на коми языке, на коми-пермяцком языке, для детей спектакли, да, спектакли на малой сцене. Есть несколько заявок для участия на всероссийских фестивалях. Ждем, надеемся, что мы получим приглашение. Естественно, будем второй раз проводить фестиваль театральный межнациональный «Сообщение». Мы будем работать 18 и 19 марта на малой сцене театра Маяковского в городе Москва со спектаклем «Чёрный монах». Каждые два года это «Волшебная кулиса». Мы очень надеемся, что наши спектакли оценят наши критики. Мы будем работать в конце ноября на этом фестивале, будем участвовать в городе Перми. Карись культурно-деловӧй центрӧ вайисӧ виль креслоэз. Матын кадӧ ыджыт зал панталас видзӧтіссезӧс виль чужӧмӧн. Культурно-деловӧй центрлӧн ыджыт залісь креслоэз важын ни бырисӧ да умӧльтчисӧ. Эта увья кольӧм годӧ кар администрация примитіс решение вежны пукаланнэз буррез вылӧ и чулӧтіс конкурс. Важ креслоэз, кӧдна служитісӧ культуралӧн керкулӧ 30 год, ӧні разисӧ, культурно-деловӧй центрись нійӧ дзимлялӧны. Ны местӧ локтісӧ вильӧсь Шумерля карись. Зрительнӧй залын пондӧтчис креслоэзлӧн демонтаж и установка. Мы привели в порядок наши стены, привели их в соответствие с требованиями пожарной безопасности прежде всего. Сейчас идет процесс демонтажа старых кресел, и мы приступаем к монтажу новых кресел, которые поступили нам только что. Поступило 400 кресел на общую сумму миллион 700. Выиграла мебельная фабрика, город Шумерля, и они осуществили на сегодняшний день поставку. Количество мест у нас практически не изменится. Если вот начально было 440, то сейчас порядка 400 мест у нас будет. Ремонтнӧй уджжез бӧрсянь ыджыт зал бура югмис. Культурно-деловӧй центрись уджаліссез надейтчӧны, что виль креслоэз отир оз пондӧ разьны. Нія керасӧ зал комфортнӧйӧн и удобнӧйӧн: небыт стуллэз югыт зелёнӧй рӧмӧн. Подрядчик кӧсйӧ сувтӧтны нійӧ куим лун коста. Матын кадӧ киноконцертнӧй зал примитас видзӧтіссезӧс мӧдкодь чужӧмӧн. Одзлань планируйтӧны вежны потолок да басӧксьӧтны джодж. Я думаю, что в летний период мы еще постараемся ряд работ провести для того, чтобы наш большой зал стал более уютным, более, скажем так, гостеприимным для наших жителей. Ремонт коста вежисӧ ни кассовӧй узел. Фойеӧ ваясӧ виль диваннэз. Татісь уджаліссез керӧны бы быдӧс, медбы карись культуралӧн главнӧй керку лоис бурӧн да бытшӧмӧн. Ирина Батуева, Александр Рябков, «Вести Кудымкар». Творческӧй лаборатория «Арт-кад» ӧктіс Кудымкарын швеяэзӧс и культураын уджаліссезӧс, медбы велӧтны вурны народнӧй костюм. Коми-Пермяцкӧй этнокультурнӧй центрын ӧксисӧ профессиональнӧй швеяэз да народнӧй ансамбллезлӧн участниккез и юраліссез. Нія участвуйтӧны «Арт-кадлӧн» творческӧй лабораторияын «Народный костюм: традиции и современность». Вера Мехоношина и Ольга Спехова висьтасисӧ участниккезлӧ, кытшӧм народнӧй паськӧмӧ туйӧ пасьтавны округись ансамбллез, медбы костюммез шогмисӧ быд ладорсянь бурӧсь. Если это у нас сукно или полусукно, вот типа пониточины, можно ли собрать такие сборки? Нет. Это будет стоять вот такими трубами, это не прошить. Поэтому вот решить ту же самую задачу приталивания здесь и расклешения здесь в понитках и зипунах делается за счет клиньев. Традиционнӧй вевдӧрись паськӧм йылісь, кыдз вурны понитоккез, зипуннэз да шабуррез, велӧтісӧ народнӧй костюм сьӧрті эксперттэз. Лаборатория пытшкын нія вермӧны пыртны оланӧ колана мог. Мы разбираем крой, пошив, ткани, из которых шить. Обсуждаем в целом народный крой другой традиционной одежды. Даем сегодня мы консультации для швей из различных районов. Надеемся, что польза вот большая от нашего сегодняшнего мероприятия будет, что наконец-то наша одежда станет, ну вот именно для традиционных фольклорных ансамблей, станет, так сказать, настоящей. Пермскӧй крайись народнӧй мастер вайис сьӧрас уна нагляднӧй материал, медбы торья примеррез вылын мыччавны, кыдз туйӧ шонытӧн керны вевдӧрись паськӧм. Ансамбллез не только гожумӧн, но и тӧвӧн ӧтӧрын выступленнёэзӧн гажӧтӧны отирӧс. У меня задача пообщаться с коллективами, у которых необходимо шить народные костюмы традиционные, и нам как-то выработать, как это будет выглядеть, чтобы это было и аутентично выглядело, как старые вещи, и в то же время носибельно, удобно и финансово подъемно, и технологически возможно сделать. Поэтому у нас тут даже не мастер-класс, у нас тут совещание с руководителями ансамблей, со швеями, как мы будем шить традиционный костюм, чтобы он остался традиционным. И чтобы коллективы выглядели хорошо, добротно, ладно, и им было тепло. Потому что верхняя одежда – это Масленица, это там святки, Новый год и прочие всякие праздники. Татӧн пешласӧ керны коми-пермяккезлӧн традиционнӧй национальнӧй паськӧм сьӧрті выкройкаэз. Велӧтасӧ вурӧмлісь медглавнӧй правилоэз, медбы результатӧн шогмис округись фольклорнӧй коллективвез понда бур продукт. Ирина Батуева, Александр Рябков, Вести Кудымкар. Народнӧй мастерлісь званнё босьтіс Юсьваись велӧтісь, кужись киа инька, мастерита бӧрся. Уна рӧма половиккез, кушаккез да покроммез гажӧтӧны син, баситӧны быдӧс гӧгӧр. Эна басӧкторрес петӧны кужись киа инькалӧн кипод увтісь. Надежда Ивановна уджалӧ Юсьвинскӧй школаын технология сьӧрті велӧтісьӧн. Творчество дынӧ инькаӧс кыскыны пондіс эшӧ учӧтсянь, пондыліс асьсӧ быдкодь технологияэзын, но медматын лоис джодж дӧра кыйӧм. Ткачеством я начала заниматься не совсем давно, но в детстве, когда бабушки ткали половики в нашем доме и пряли шерсть, вязали различные вещи, как носки, так и кружева. Мне, конечно, это было очень интересно, когда они уходили, оставляли свое рабочее место, я пыталась что-то там сделать, но у меня получалось. Аслас кужӧммезӧн инька торйӧтчӧ челядькӧт, чулӧтӧ школаын кружоккез, ветлӧтӧ фестиваллез вылӧ, нуӧтӧ мастер-классэз. Надежда Ивановна вайӧ велӧтчиссезлӧ уна гаж да сетӧ виль тӧдӧммез. Быд пырся челядь ыджыт интересӧн тӧдмалӧны коми-пермяккезлісь национальнӧй паськӧм, уськӧтӧны тӧд вылӧ эта кадӧдз вунӧтӧм ремеслоэз. Восстановить ткачество половиков, изучить всю эту технологию. Подобрала я группу девочек, которая заинтересовалась также этим. И мы с ними расследование провели, нашли бабушек, которые нам помогли в этом деле разобраться, в заправке станка. Ведь технология ткачества, она проста. Любой сел и поткал. А станок нужно заправлять целых 3 дня. Быдӧс эта сьӧкыт да интереснӧй удж понда велӧтісьлӧ сетісӧ Пермскӧй крайись народнӧй мастерлісь званнё. Эта вылын кужись киа инька оз сувтчы, сія одзлань мӧдӧ зорӧтны ткачество, паськӧтӧ ассис и челядьлісь кужӧммез да вермӧммез. Дети по-разному, конечно, к этому относятся. Кто-то говорит: «А зачем это надо?» Объясняешь им, рассказываешь, даже детишки сами говорят, для чего это нужно. Ну, во-первых, интерес к творчеству. Здесь и у детей вырабатывается и терпение, и усидчивость. Школа быднёж отсалӧ велӧтісьлӧ да челядьлӧ, кӧдна нуӧтӧны удж кружоккез вылын. Небӧны станоккез да мӧдік колана материаллэз. Посадісь отир вайӧны суниссэз да важ паськӧм, кӧдна сыбӧрын ковсьӧны половиккез кыйӧм коста. Одзжык миян баббез уджалісӧ этшӧм станоккез сайын. Ӧні мастеррез велӧтӧны эта ремеслоӧ челядьӧс школаэзын. Талуння лунӧ челядь кужӧны кыйны быдкодь серреза покроммез. Кужись киа инька лыддьӧ коланаӧн одзлань нуӧтны пондӧтӧм удж. Донтны да берегитны ас народлісь традицияэз, зорӧтны томжык поколеннёлісь интерес коми-пермяцкӧй культура дынӧ лоӧ велӧтісь понда колана могӧн. Татьяна Конюкова, Алексей Быков, Вести Кудымкар. Коми-Пермяцкӧй краеведческӧй музей чулӧтӧ «Святочные гуляния» нима театрализованнӧй экскурсияэз. И ыджыт, и учӧт тӧдіс бы, мый нылӧ ваяс Виль год. Эта понда Рождество бӧрся кад коста эшӧ важ год дырсянь чулӧтчӧны быдкодь гаданнёэз да орсаннэз. Медбы не вунӧтны ассяма гадайтчан способбез, важ коми-пермяцкӧй орсаннэз, музейись уджаліссес лӧсьӧтісӧ театрализованнӧй экскурсия. Время после Рождества до Крещения называется святками. 2 недели наши предки гуляли, гадали, веселились, молодые искали себе пару. Вот. Первая неделя называлась святой, а вторая страшной, чудиновой. Считалось, что в это время активизируется вся нечистая сила. В музее мы проводим страшные вечера с 10 по 18 января и приглашаем всех прийти на наши мероприятия. Мы также будем гадать на шкуре, на свечах, на бобах, будем играть разные старинные игры. Карись медодзза номера челядь садісь пиэз локтісӧ гӧститны Чёртик да Хозяюшка ордӧ. Татӧн медшӧр геройез мыччалісӧ да велӧтісӧ челядьӧс ворожитчыны. Учӧт гӧссез нельки эз повзьӧ пырны важ баняӧ, кытӧн и пантасисӧ чёрткӧт, кӧда висьтасис, мый быдӧс видзчисьӧ Виль годын. Сегодня пришли в музей для того, чтобы показать, что такое вообще святки, что такое гадание. Детям как бы интересно, и поэтому мы решили дружно вместе с ними прийти на данное вот мероприятие. В нашем учреждении есть уголок коми-пермяцкий, получается, где вот лежат атрибуты, есть утварь, и вот дети как бы знакомятся тоже вот с тем, что у нас, у коми-пермяков, было в старину, и поэтому детям-то это тоже интересно, и поэтому мы, как бы закрепляя, сюда и тоже привели детей. Гаж да шынь-серӧммез коста челядь эз казялӧ, кӧр чулаліс кад. Быдыслӧ ӧддьӧн вӧлі интереснӧ тӧдны гадайтчӧмлісь способбез, осьтны ас понда тӧдтӧм коми-пермяккез оланісь традицияэз. Нельки ыджытжык гӧссезлӧ лоис сьӧлӧмви тӧдны, мый жӧ лоас локтан годӧ. Быдыс, кинлӧ охота ворожитчыны, вермас локны экскурсияэз вылӧ, гажӧн чулӧтны кад, шоччисьны быдлунся уджжезсянь. Татьяна Конюкова, Александр Рябков, Вести Кудымкар. Вежалуннэз кежӧ тагья юаннэз керӧны коми-пермяккез. Сур, шуӧны, пыр пӧ бур. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, молитвы ради Пречистой Твоей Матери и всех святых, помилуй нас. Аминь. Юрбитӧмсянь Евдокия Фёдоровна пондӧтӧ удж. Чожа лоас моньыслӧн нимлун, матын и Виль годся праздник. Сійӧн самӧй кад кутчисьны медрадейтана удж бердӧ, лӧсьӧтны чӧскыт сур. Господи, благослови! Господь Бог, пособи, помоги миянвӧ, чтобы петіс сурыс бур. Этадз и пондӧтчӧ ассяма обряд. Перво пуктӧ таг, а сы бӧрын шырӧ турун. Турун туйӧ позьӧ и идзас тэчны, но ежели эта доброыс абу, керны позьӧ невна мӧднёжа. Этасянь тагья юан оз портитчы. Дзирыт ва, сахар да чужпизь. Быдӧс этна торресӧ Евдокия Фёдоровна тэчӧ кужӧмӧн. Ӧні понам турун пуктыны. Вот раз ме босьті турун киам. Ме сійӧ кӧстава вот этадз. Вот этшӧма. Этадз кӧстаим. Сійӧ сэтчӧ пуктам первосянь. Господи, благослови. Сё, пуктам. Вот. Крест на крест сійӧ пуктам, ӧтнёж, мӧднёж. Вот. Чтобы это тестоыс пыдӧсас эз пуксьы, сы понда сійӧ сэтчӧ тэчам. Технология зэв ассяма. Турунсӧ колӧ эшӧ и кытшӧн тэчны. Сэк традиционнӧй вежалунся юан сё ни петас бытшӧм. Быдӧс уджыс мунӧ юрбитӧм пыр. Это медбы сурыс эз портитчы. Но а кринкаӧ пуктіссьӧ малина шать. Сэтшӧм уж коми-пермяцкӧй рецепт мастерицалӧн. Керсьӧ эта сысянь, мед пӧжситӧн ваыс сюрис быдлаӧ. Ми сэтчӧ энӧ чисто шаттесӧ сюйим, стаканчиккӧ сё сутӧтім турунсис. Эшӧ сутӧта, эшӧ эстӧн просто мискаӧ. Сӧрас сякӧйсӧ сюям да сюям, сё сурыс понас виявны бура. Сэк, кӧр быдӧс эта керӧм, кринкасӧ баб лякалӧ тестоӧн, мед сурыс некыт эз вияв. И вӧлись только юан сюйыштсьӧ горӧ. А гор керӧ ни ассис уджсӧ. Щас я готов уже. Ну-ка, кыскам. Готов, ну и сэтшӧм керсьӧ. Сідз кыдз джын уджыс керӧм, сурсӧ колӧ сайкӧтны, а вӧлись сы бӧрын и виӧтны. Эта работаыс ӧддьӧн труднӧй, ӧддьӧн нуднӧй. Сурыс сія вермӧ и не шогмыны, вермӧ и не пӧжсьыны досповна, вермӧ ӧддьӧн и пӧжсяс, чисто сотчас кругом, сія тоже небур петӧ. Сія вермӧ вомдзасьны. Если вомдзасис, сійӧ тэ сё он вермы керны. Сія ӧддьӧн, ӧддьӧн сія прихотливӧй, нежнӧй. Сійӧ ӧддьӧн трудно керны. Но это медни бур юан. А юны медчӧскыт да медбур. Кӧр вомдзасяс сурыс, кӧр брагаыс вомдзасяс, ме лечитны кужа нійӧ. А кӧр кагаыс вомдзасяс, эшӧ буржыка кужа лечитны. Сійӧн и юан Евдокия Фёдоровналӧн пыр петӧ бур, шогасьны сурлӧ оз сет. А медважнӧй торӧн лоӧ виӧтӧм. Тесто дзимляссьӧ и мыччисьӧ чужва. Сія медни кӧра. Вот эта медодзза виӧтӧмись чужваыс лоӧ медчӧскытӧн да целебнӧйӧн. Но а медбӧрын керсьӧ закваска. Мед виӧтӧм сурсӧ шӧмӧтны, колӧ таг, чочком пизь, дрожжи и сахар. Сэк юаныс быгья петас. И вӧлись чӧскыт гӧснечӧн позяс потшуйтны дона отирӧс. Сур эд ӧнӧдз лыддиссьӧ медбур тагья юанӧн. Ирина Батуева, Юрий Сыстеров, Вести Кудымкар. Эта вылын миян талун быдӧс. Вились пантасямӧ ашын рытнас. Быдӧс бурсӧ, адззисьлытӧдз.